Ora cüna, ngẽma rü, pexü̃ charümoxẽ cüna, namaxã i ñaã brinde, taxucürüwa taxuchixü̃ na, ñaã brinde, ñaã copo, tamaxẽ, ñaã tarü assadeira, ñaã tamaxẽ, frigideira, ngẽma, ngẽma rü, ngẽma, mãe cu, mãe cunaẽne cüna, ya yucü ya mãe cunaẽne, metro pexca̱x namaxã cüna i ñaã, ya yucü ya cuya̱xeraéma. Ngẽma rü taxucürüwa, taxucürüwa chama ngẽma nixĩ taxu, pexca̱x namaxã, pamaxã notürü, yiga tá ñuxãcü tá namaxã taxĩãwaẽ cüna, rü moxü̃ rü marü pãũ nawa ne tiguxü̃ i ñaã, rü moxü̃ rü marü na ta pirita i ñaã, rü moxü̃ ma cape nawa ne tixaxü̃ cüna. Danexẽcha na chorü conta tawaidü, chorü dinheiruma ya daa, tamaxẽcü, pinguwa ta ñaã daa cüna. Ngẽma meã pexü̃ ya moxẽxü̃, ya tamaxẽcü professor i convidadogü ta yiga yone na nangugü nixĩ, ngẽxẽxü̃ ta ya yaxü̃ nüma na ta ya yaxuchixü̃ cüna. Ngẽma pexü̃ na charümoxẽxü̃, moxẽxüchima. Mais uma vez, salva de palmas, mamagüca̱x, papagü de novo, cüna rü taxa̱x chapaneẽgü, ena mamagü rü norü corina ngĩxãcü rü nüxĩcame marü nañamarẽxü̃ cüna, tama nüxü̃ nangĩxãcü rü ngĩxã tochigüxü̃ dau ñaxü̃ cüna. Ngẽma pexü̃ na charümoxẽxü̃, moxẽxüchima, marüma. Rü ngẽma tá continua cüna i mensagem, mensagem, escola, escola, mensagem.